Јӱректеригер тӱймебезин. Кудайга бӱдигер, Меге де бӱдигер. Адамныҥ байзыҥында кыптар кӧп. Јок болгон болзо, слерге јер белетеп барып јадым деп айдар бедим? Мен барып, слерге јерди белетеп койоло, ойто келерим. Мен кайда болзом, слер де ондо болзын деп, слерди Бойыма аларым. Мениҥ кайдаар барып јатканымды дезе билеригер, јолды да билеригер. Кайракан, кайдаар барып јатканыҥды билбезис, деп, Фома айтты. Јолды да канайып билетен эдис? Иисус каруу јандырды: Мен – јол, чындык ла јӱрӱм. Мени ажыра келбегенче, Адага кем де келип болбос. Слер Мени билер болзогор, Аданы да билер эдигер. Эмдидеҥ ала Оны билеригер, Оны кӧргӧнигер. Кайракан, деп, Филипп айтты. Аданы биске кӧргӱс, биске ол ло болор. Мынча ӧйгӧ слерле кожо јӱрдим. Сен, Филипп, Мени билбей туруҥ ба? деп, Иисус каруу јандырды. Мени кӧргӧни – Аданы кӧргӧни ол. Айдарда, «Аданы кӧргӱс» деп не айдадыҥ? Мен Адада, Ада Менде деп бӱтпей туруҥ ба? Слерге айдып турган сӧзимди Бойымнаҥ айдып турган эмезим. Мениҥ Бойымда јӱрген Ада Бойыныҥ керектерин эдип турганы ол. Мен Адада, Ада Менде деп Меге бӱдигер. Бӱтпей турган болзогор, эдип јӱргенимди кӧрӱп бӱдигер. Чынын, чынын айдадым слерге: Меге бӱткен кижи эдип јӱргенимди эдер, оноҥ до артыкты эдер. Нениҥ учун дезе Мен Адага барып јадым. Мениҥ адымда нени де суразаар, Ада Уулында макталзын деп, оныгарды бӱдӱрерим. Мениҥ адымда Менеҥ нени де сураар болзогор, сурагарды бӱдӱрерим. Мени сӱӱп турган болзогор, јакылталарымды бӱдӱригер. Мен Аданы буурзадарым, ӱргӱлјиге слерле кожо болзын деп, Ол слерге ӧскӧ Адаан алаачыны, чындыктыҥ Тынын берер. Оны улус алынып болбос, нениҥ учун дезе Оны кӧрбӧй, билбей јат. Слер дезе Оны билеригер, Ол слерле јӱрӱп јат, слердиҥ бойыгарда болор ине. Слерди ӧскӱс артырбай, слерге келерим. База ла эмеш, улус Мени кӧрбӧй калар. Слер дезе Мени кӧрӧригер, нениҥ учун дезе Мен эзен, слер де эзен јӱреригер. Мен Адамда, слер Менде, Мен де слерде болгонымды калганчы кӱнде билип аларыгар. Кемде Мениҥ јакылталарым бар, кем олорды бӱдӱрип турган, Мени сӱӱп турганы ол. Мени сӱӱгенди дезе Адам да сӱӱр. Мен де оны сӱӱрим, ого Бойым ачыларым. Кайракан, деп, Искариот эмес Иуда айтты. Нениҥ учун Сен улуска эмес, биске ачылайын деп тургаҥ? Иисус каруу јандырды: Мени сӱӱген кижи сӧзимди бӱдӱрер. Адам да оны сӱӱр. Бис ого келеле, оныла кожо болорыс. Мени сӱӱбес кижи сӧзимди бӱдӱрбей јат. Слердиҥ угуп турган сӧс дезе Менийи эмес, Мени ийген Аданыйы. Слерле кожо бу јӱрген бойым мыны айттым. Мениҥ адымда Ада ийер Адаан алаачы, Агару Тын дезе, слерди ончозына ӱредип, не ле айтканымды слерге эзедер. Слерге амыр берип барып јадым. Бойымныҥ амырымды слерге берип јадым. Телекей берип јаткандый эмес, Мен берип турум. Јӱректеригер тӱймебезин, чочыбазын. «Слердеҥ барарым, слерге келерим» деп, Мениҥ слерге айтканымды укканыгар. Слер Мени сӱӱген болзогор, Адага барып јатканыма сӱӱнер эдигер. Ада Менеҥ јаан ине. Ол болгон соондо слерди Меге бӱтсин деп, ол болголокто бу керегинде озолото слерге эмди айттым. База слерле кӧп эрмектежип болбозым. Бу телекейдиҥ кааны келип јат. Оныҥ Менде ӱлӱӱзи јок. Је Аданы сӱӱп турганымды бу телекейдиҥ улузы билер учурлу. Бат оныҥ учун Аданыҥ Меге јакаганыла эдип турум. Турыгар, мынаҥ баралы.